Сальилдиэ, ходиир тэт йоҕулдиэ өлидьэнь? Лукулэҥ хоҕимэҥ. Ходиир таҥньэ лукул хоҕимэк? Мэт аԝурҥол ԝиэнумэҥ. Таҥньэ нэмэҥол ԝаай аԝур ԝиэнумэк? Тэтхат, ньаԝньиклиэҕат, талҕатэлҥинь. Тэтул тэт сэспэҕа маанут. Маак, мэт мэр ааԝаалньэйэҥ. Лэԝдэлбуньирэ мэ пулгэйтэйэк. Элэнь, лэгул аптэллэк кудиэҥ. Тэт аԝур мэ хоҕит таҥнигинэ. Ԝиэн аԝурҕан халдэйтэйэҥ. Эл нуутэйэк тэт мэтул, ньаԝньиклиэдиэ.